Para cuidar el futuro de tu bebé, debes velar por su crecimiento y desarrollo. La primera visita de control del bebé sano debe ser cuando tiene entre 3 y 5 días de nacido. Será la primera vez que se valorará al bebé fuera del contexto hospitalario. Ya habrá estado unos días en casa y la familia tendrá la oportunidad de contar su experiencia y despejar dudas que ésta haya generado. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Pütchikat tüü namüin tü ne'e eiyuukanairua na eekai jekenain jemeyuluin süpüla anainjachin chi jüchonkai, müle'uinjachin nia süka anakat akuaippa. Tü palajatkat kasa aa'injatüin nümüin sünain tü apünüin jünainmüin ja'rai kai palajatkat nüpüleerua, ju'unirapa, ji'reje'erapa, süpüla sütüjaanüinjatüin aa'u kasain wayuu nünain chi jintüikai nünain chi müinka jemeishire nia, chaa jipialu'u, chaa miichipa'a, chaa wuna'inküin, nnojoire pitaarulu'upünaain nia jütüma. Jalia jintüikai, jürütkaapa nümaa, jütüjaanaiwa jaa'u kasa eekai nnojolüin jiyaawatüin aa'u ji'rüle nünain wane'ewaire nakua jiakana jemeyunnuukana.